Lo, ngaituapa vang, Pakaiyin thim mawpi, Pathian thu i simnau Pathian phatthei boh piu hen lang. Nidang ah, hitabang taukhawmna haw hi an um zo zo pua hijongleh, tu a lamkai haw kilhasam leh jongleh an kigel haw pen chu, lasakna zong chu thuchuam ta hijongleh, eihaw zong i taukhawm lo la poimaw i ti lunggel hung kinei a, assembly hung kipass ma bangin Pathian jal in i hung chal chal tuni a hi 167na hi na. Hi chan a Pathian in damna hin piu va, chu hitabang zong thia i koi ziak in, ei koisak un Pathian thangvahna ka hin pia in. Chi hi zia chu, eihaw zong hi i khiatna diu nai cha chu. I khiatna diu hi nai cha khat na hi zia chu. Kiletsah pua ti, kineusah ding kichu ti, tauna man thasi pua ti, tauna man a puan tho ti kan ti hi. Kei hung chu nanghaw sang a hat ding ka hi lo ti na, ai vang a chu ken nang ka ngailut zia chu, Google ka ngailut lo keu hilo in, ken nang ka thagau ka ngailut ti na hi chu. Na hi chi zia chu Pathian tawh i kinai zing diu deina jal a chu hung kisei zia, gelkhawkna hung kipang hi. Ka kipak in, Pu Zong na hin sim kit kit in. Hitabang a chawihoi ding a zong lawm lo hi zong leh, na ngailutnau ka chan zing Pathian ka thangvah in. Tauna ah na lut pei u hitin, Pathian thangvahna chun sei leh damthunna hi a zu chun i nei ta diu ka gingcha in. A ban na chi leu hen, kiloikhawmna sung a hin pastor, evangelist, chutah leh missionary tamtak Bible sim lai zong i nei ui. Mang Hussein tua hi M.Div a sim kit lai ahi. Ama ding a tauna mang kit u hitin, kei zong maban a hi M.Th bawl ding kiguat sum a um maleh, sum chu Pathian ei pi diu ahi. Chua chu kum khat break ka la ahi, in khawvel leh ka sim cham tei tei ding ti ahi. Chua in hon tauna nei hi geldoh chu hi, ken ka kipak puan puan te a. Ka leh Pathian pahchawina i sakna haw hi, i sak haw hin eihaw Pathian manchah hi theina ding, Pathian thu kizil zena Pathian ei mang hileh, Pathian la kisa sana Pathian in i vahchoi la sa chu mang hileh, i la sa chu i piak ka na hon ka ti chu. Zia chun Pathian na vahchoina chun Pathian na sa chu a man ding, mi zong na hinkhua vet ding leh, Pathian in i hinkhua chu Pathian a vahchoi theina ding, Pathian a mudoh theina ding ti in i taukhawm ding ka dei sa in. Dei ka ngei haw, a thu thiam lai ua, nangma ka hin tung thei ngai zing hi. Lamkai te haw ka Pathian, tunin, na chate haw ka Pa, nangma nei lungsiat a, keima haw nei ngai ta hem ahi. Thanuam lheh zing in tun la kimang chu nuam nuam in na. Houlim bawl haw zong chu ngai nuam thei lheh zing in. I mitmawna i kihet thei ua, kisuhpi thei ua leh chu chikal val a pha chum lo hi. Ahivang a mitmawna kihetna kisim pha theilo chu leh a vang chu nuam thei ding. Hi chu hung kikhawmna zosia gel pawh chi ui tin, khat in gospel la sa, tobang a la sa ding ham na, sung sei ta in. Chule khat in gospel la sa haw sung a, mawpuakna chuam chuam i nei haw na, line chuam chuam a la tawhna haw zong sei ta in. Tua hi ken ka ha focus nuam pen chu pen ti leh, la sa khat i hina ua, i thagau in khopau hi na, thagau in khopau hi i ti i sim, i kisuk diu pa hi, chi lam kai hin motivate ka hmu a. Ahi chu gospel la sa khat ahi pen, chuna ban a Christian cha khat hi ta. Zia chu Christian ko a chu la sa khat ahina, Pathian vahchoi la sa ahina chun, mite haw in nasatah a i vet zui khat ahi na. Thilse bawl ua hileh mi ka ha i hilo chu thilse bawl na, thilpha i bawl ua hileh thilpha bawl na mi hi, la sa khat ahi. Chu. I chan gei a chu um i zia ua chu, hun la i kikhual pen ahi ven. A zo in themkhat chu hung kizoi hi hoi ding hi masa sei te ti ka chun na. Bible chang khat in sim masa ka ti. Philippi bung 1na chang 27na hin tin sei: Na nunna kha nunna khawsa dan u chu Khrista kipana thupha tawh kituak po po hen. Chutichun keima hung in hung mu zong leng, ahiloleh um hih zeng zong leng, na um chan uh, thagau khat tah a na din det zing ua, lung khat tah a kipakna thupha ginsakna lam ah kisiatana na um uh thu chu zana ngei. Hichi ka simlawna chu ka hemte le, hichia sawlchak Paul in a sei hi, Philippi houbung mite kawm a hin a sei chu. Ahi chu ama hi spiritual father khat ahi ta'n a, spiritual father khat ahi ta in a chate haw, a tundawsa houbung haw, chule a vetsui houbung, ama vetsuina nuai a um haw, houbung haw hi ama'n lekha thot a nei hi chu. Zia hi epistle ni kiti chu, lekha thot kiti. Zia hi thagau lam a a lhahsam tiang a hile, tekana Korinth houbung haw, Ephesus houbung haw, ahilo a hile, houbung dang dang haw na, chaw zosia, Galatia houbung kiti, chaw zosia hi ama in responsibility a nei chu, a vetsuina, vakhang, thagau a lha vakhang ding a hi, ama'n responsibility a nei. Zia chu ama mawpuakna nuai a chu ama hin, hichi haw chu a va zi. Zia chu a lhahsamna um ti le correction a bawl a, lekha thot a nei zi chu. Chutungzia chu Philippi houbung mite le ama hin nasatah a hi a na pu chu. Ama'n a ha sei pen ma chu le, rejoice a ti chu na, rejoice. Kipâk thanuam zing ti Philippi houbung mite kawm a na ha sei chu. Zia chu na lungkhamna um zong le, thangvâk tawh thun, na lungkhamnau na puak u chu Pakai âng a sep pha inlang na, ima zosia hesuak Pathian pa chun na lungkhamnau zosia na pi ding ti chu na. Hichua a seina chungchuan ah chun ama hin a sei chu, ipi hileh keima um hi zong leng, um ing ka ting, um hi zong leng, na nun na khan un a hawsakdan u chu Khrista kipâkna thupha tawh kituak pau pau hen a ti na, a ti chu. Eihaw hi i nu i pate zing, chuleh i nam sung ua ka sa khat ti zing chu, i nam mite'n ei kineppi chu, i nam mite'n ei kisuanpi chu. A chu lasa khat ahi, ama hi Pathian vahchoi la khat ahi. Ama hi comment zat na zat mai thei chu na. Khat khat chun, na lasa haw ka ngai te, ei lhagau va ka kitilkho leh zing i tia i sei u. Kei jong i sei u chu, nang jong chu na sei sua kei ding chu. Hi chu min ei kineppi dan, ei kisuanpi dan chu na. Hi chu na chungchuan ah chun thil neucha khat cha zong in bawl khial tiang a hileh, aw ka kineppi tawh, ka mu sâng sâng tawh a ti zing u chu na. Thil neucha khat, whiteboard na khu kângsan ahi'n, ahi vang a chu dot neucha khat um a hileh, a dot neucha khat chu nei suk bawl chu na. A dot neucha khat chun, kiti chu, a pumpi a chu a kâng ahi'n, dot neucha khat um tiang a le chun a thinglo a um zing chu. Hichan gei a chu, i khua Christian khua hi, ahileh sawlchâk Paul haw Antiok khua a chia ua chun, Barnabas haw, Pathian thu ahi lo in, thagau thu a kilamkai, a kikhawm in, a kikhawm zing in, Pathian thu a kila sa khawm. Hichua chun, Sawlchâk bung 11-na châng 16 a chun, a kuama a vei a, a ziat a vei a um haw, Gentile haw, a hin a vang a mu a kiloikhawm dan, hin dan, a sa dan chu ven nai le, Jesu Khrista a ti pau tawh a chawn dan, a khan dan, a bawn a kimanchâk a kibang e a ti ua na. Zia chu maw hi Christian a tiu chu. Christiante hi ve a tiu chu. Zia chu Christian min hung kipat dan chu chu hi ve. Eihaw in keihaw hi Christiante ka hi ve, Khrista nungzuite ka hi ve ta i kimin sau thu zong hilo. Midangte haw'n, jat dangte haw'n, non-Christian haw in, a maw hi Christiante ve ta in ko nau min khat hi chu. Hiti chu, ipi zia in ko te, a hin dan, a hawsak dan, a kimanchâk dan chu vet mai leh, aw Khrista chawn dan tawh kituak e a ti ua, Christian a ti chu. Christian is follower of Christ ti mai. Chuti ahileh chun tulai Christian dinmun hi min, ama hi Christian ahi a ti theina diam na. Ama hi Pathian vahchoi la Christian cha khat in a Pathian vahchoi la sa hi ti an ti theina diam. Hi chu, hi chu in, nasatah den kivot tau in na. I la sa dan haw na, i la sa dan haw, Pathian vahchoi la sa leh sa lo tampi um tai, nai lo ahileh Pathian vahchoi la sâng a la dang dang haw sa hi tai. Min zong a ngainuam, a sa hon kisa nuam ta chu, min a ngainuam zia chu kisa nuam ti khat na um ta chu na. Chawchan gei a chu ki um ta chu, a tâkva a ti a ti chu, Pathian vahchoi la sâng a hi la dang dang haw na, ama tam ta chu ta. Ahi, la sa hon hi ta hi la, selective ta i sa u ngai ta in na. Ka hatlo vang in na, hoi leh tham lam pang haw hi, tampi ni lam lam a hi min ei ngansua leh ka fe in na. Thusei la sa lang a vang chu hi leh ka fe pua. Chu a masapen a koi lo si, koi lai mun jong thusei ding a um a hileh vang chu, a hanten tabang khat in mu um chi zong leng kei hi thusei ding ka thei lo pua kha. Ti a chu ka hung kisei masak in na, koi lai mun. A ban leh, kipak um ma ma, kei hin thil tam tak kan sei hi na. A sawt sa pua tin a zia chu, chawm khat khat bo i kisuktuak na. Ahi vang a chu, eiman sharing ti taute, eiman i lunggel khat chu i seidoh lo a hileh, buai buai zing ta bang khat a um thei hi a chu haw. La sa ngen chang lunggel kibang ngen chang a chu, i pawl khawm hi zia a chu phat ta bang. A guk a i kisei sang ba chu, zia a i kisei tu chet chet lo ba, i ta insung kiho ta na. Formal ta, insung kiho ta na, i kiho ba. I genthei hahsatnau i sei ba, i kipaknau i sei ba. Hi tia hi i kiho le hin, a ni.